Кудымкарскӧй районлӧн Ёгва посадын талун вежалун. Поселениелӧн территория вылын чулӧтчӧ референдум. Сы вылын отир голосуйтӧны самообложение понда. Инга да Валерий Чакилеввез олӧны Ёгва посадын. Референдумсянь видзчисьӧны положительнӧй результат. Чтоб буржык вӧлі. Удобнее ветлыны, кок нятьӧсь. Ёгва посадын самообложение сьӧрті референдум чулӧтчӧ мӧдік пырся ни. Талуння лунӧ участоккез уджалӧны Мижуй, Гурина, Алёкова, Корчёвня да Поносова деревняэзын. Самообложение сьӧрті референдум активнӧя чулӧтчӧ Ёгва посадын. Эд ежели отир висьталасӧ референдумлӧ «да», то локтан год вылын Ёгвинскӧй поселениелӧн деревняэзын лоасӧ строитӧмӧсь тротуаррез 1500000 руб вылӧ. Отирлӧн мнение сьӧрті референдум самоуправлениелӧн ӧддьӧн бытшӧм механизм. Самообложение отсалӧ решайтны ӧддьӧн колана социально-экономическӧй моггез. Этасянь отир видзӧны сы вылӧ ыджыт надеяэз. Абу миян улицаас тротуарыс, а ветлыны нять, туйсӧ керисӧ, быдӧс вэбтісӧ. За свет и этӧ, а этӧ тротуаррез этӧ керисӧ, ӧні буржык этӧ керны. На сегодняшний день 842 человека по списку. Вот на 12 часов уже проголосовало 130 человек. И ме ӧддьӧн даже рада, что вот это придумали референдум, потому что ӧддьӧн бытшӧм, что сдвиги большие пошли, и хочется, чтобы лучше и лучше, для села хочется лучше. Кольӧм год вылын Ёгвинскӧй сельскӧй поселениеын вермисӧ ӧктыны отирсянь 200000 руб гӧгӧр. 1 руб вылӧ край сетіс 5 руб. Чукӧртӧм 1300000 руб вылӧ поселениеын лӧсьӧтісӧ колодеццез да небисӧ челядь понда квать площадка. Локтан год вылын татӧн пондасӧ строитны тротуаррез. Народ, кыдз бы ӧддьӧн бура уджалім, объясняли, кытчӧ эта деньганыс пондас мунны. И казяешь по результатам, что народыс вежӧртісӧ. Хотя и хотелось бы, ну, конечно, нійӧ бура благодарить, что нія воктісӧ на избирательный участок, адззисӧ время, чапкисӧ ассиныс дело личное и уделили мне, ну, как бы, внимание. Но в первую очередь нія должны вежӧртны, что нія керисӧ не только для администрации, но и для себя. Референдумлӧн результат мыччалӧ, мый татӧн олӧны асланыс горт да олан дынӧ не безразличнӧй отир. Эд поселениелӧн участоккез вылӧ локтісӧ 1567 морт, самообложение понда голосуйтісӧ 90 процент. Референдумлӧ «да» висьталісӧ и Ошиб посадын. Поселениелӧн деревняэзӧ виль электрическӧй освещение понда сетісӧ голос сымда жӧ процент. Алексей Никулин, Евгений Фирсов, Вести, Кудымкар.